Энэ буряад зон. Дорюун басаган Алан-Гоогоо Добуу мэргэндэ мордуулаад, Боржигон халхын нагаса гүүлэжэ, бохирхо забгүй ябаһан гэдэг. Нагасын тоо зээдэ гэлсээд, хаан Чингистэй хабсарһан гэдэг, хамаг ехэ гүрэнэй хашалта боложо тэмсэһэн гэдэг. Харайжа ерэһэн харинхидтай Бабжа баатараа эльгээһэн гэдэг, харбаха дайлахын хүсөөр хабадарһан гэдэг энэ буряад зон. Бадан Турахин баабайгаа хаан Пётрто эльгээһэн гэдэг, Байгал шадарай зондоо хаанай зарлиг асаруулһан гэдэг. Саадын Түбэд орондо Агван хамбаяа ябуулһан гэдэг, санид номой ушарта сагһаа урда гэгээрһэн гэдэг. Зүншэ мэргэн Молон багшадаа зөөдэл һуудалаа зуруулһан гэдэг, зүб буруу түүхэ төөригөө шулуунда бэшээд хадагалһан гэдэг энэл буряад зон. Шэнэхэн Монгол гүрэндэ Сэбээн доктороо эльгээһэн гэдэг, сэхэ хүгжэлэй харгые тэрэл сагта хэлүүлһэн гэдэг. Бэлигүүн ехэ соёлдо Бямбын Ринчинээ ябуулһан гэдэг, бэшэг номой тэнгэридэ мүшэн боложо толорһон гэдэг. Дэлхэйн дээдэ хуралдайда Сэбэгмэд хүбүүгээ мордуулһан гэдэг, 100 гүрэнэй зулай дээгүүр тугаа залаад ерэһэн гэдэг энэл буряад зон. Шэнэхээн буряадай түүхые Сэрэнжабай Абидаар бэшүүлһэн гэдэг, сэхэ шударгуу баабаймнай сээжэ яагаа һаруулхан бэ. Хубисхал гээшэ хуулалгада хуу хамуулжа ябаашаһаа, хахад зуунһаа саашань харажал ябаһан гэсэгшэ энэл буряад зон. Дэлхэйн хахадые хамаһан дэндүү уймар хүрэлдөөндэ дабилюун һайхан хүбүүдээ дааншье олониие алдаһан гэдэг. Хардалга, хордолго, хабшалгын хараалаар жадха шэглэхэдэ, хайрамшье олон ахайнарымнай ханаран хабшан хааһан гэдэг. Зориг үүл энхэ бэлэгээ зоригтой зоной түрүүндэ ябуулжа, зогсон татаһан хүгжэлэй сахариг хүрдые эрьюулһэн гэдэг. Тэрэл сагай тэрсүүдые тэсэжэл гараһан зон, буурал түүхын буһалгые булта буряаднай дабаһан зон. Энэл буряад зон, эдитэй зон, эрэ хара мушхамал шэнжэ эршэтэй зон. Халтирха бүреэ хатууржадаг хабатай һэргэг зон, бүдэрхэ бүреэ бүхэжэдэг бүдүүн зүрхэтэй зон. Ээдэршэн түүхын эршэгэнэндэ эндэ тэндэ ябахадаа, элдэбын зонтой нүхэрлэжэ, элдүүр хүсөөжэ ябахадаа, буряад гэһэн нэрээ бутаргажа хаяагүй зон, булта олоной түрисэлдөөн соо нэрээ, шуһаа, ухаанаа бэе сэдьхэлдээ үлөөжэ шадаһан зон. Эрдэниин монгол бэшэгээ эбдүүлэнгүй ябуужамди, эльгэн буряад хэлээ ээдүүлэнгүй ябуужамди, энгэртэй буряад дэгэлээ тайлангүй ябуужамди, юхэ елдэн хутагаа буулгангүйгөөр ябуужамди, улаан залаата малгайгаа унагаангүйгөөр ябуужамди, уг гарбал шомбойхон гэжэ ухааржа, сэгнэржэ ябуужамди, далай хадан далжарангүйгөөр ябуужамди, даяаршалалда алдарангүйгөөр ябуужамди, минии буряад зон.